Permisi, Dek. Iya. Saya boleh tanya? Iya. Lihat tadi orang lewat sini? Iya, tadi. Situ buru-buru kulihat. Ke arah mana, Dek? Ini belok kiri kalau ndak salah, ini yang ada rumah kosong. Rumah kosong. Memang ndak ada penghuninya itu? Ndak ada. Mana ada mau tinggal, rumah hantu itu. Hah? Rumah hantu? Iya, rumah hantu. Oh iya, makasih kalau begitu. Apa pada cari itu tadi bapak kah? Ini polisi. Hantu ih. Kenapa? Kuat. Pulang deh. Bagaimana? Kau berani diperiksa ini? Oh, jangko. Iya. Bagaimana? Tidak ada juga. Ayo deh, balik deh. Pencopet ji lagi. Hantu! Hantu! Biar mi saya hantu. Daripada kau, pencopet.